މިއީ ހަމައެކަނި އަލްގަމަރު ސޫރަތުގެ ދިވެހި ތަރުޖަމާ. ރަޙްމާންވަންތަ، ރަޙީމްވަންތަ ﷲގެ އިސްމުފުޅުން ފަށައިގަންނަމެ. ޤިޔާމަތްވުމުގެ ވަގުތު ކާރިވެއްޖެ. އަދި ހަނދު އިރިއްޖެ. އަދި އެއުރެންނަށް ހެއްކެއް ފެންނަނީ ނަމަ، އެއުރެން ފުރަގަސްދޭ. އަދި ބުނޭ، މިއީ ދެމިހުންނަނިވި ޖާދޫއެކޭ. އަދި އެއުރެން ޙައްޤު ބަސްފުޅު ދޮގުކުޅަވޫއެ. އަދި އެއުރެންގެ އަމިއްލަ އެދުންތަކަށް އެއުރެން ތަބަޢަވޫއެ. ކޮންމެ ކަމަކީ ނިމުމަކަށް ގޮސް ހަމަޖެހޭނެ ކަމެކޭ. ހަމަ ކަށަވަރުން ޚަބަރުތަކުގެ ތެރެއިން އެކަންކަމުގައި ޢިބްރަތް ހިމެނިގެންވާ ޚަބަރުތައް އެއުރެންގެ ގާތަށް އައޭ. މިއީ ފުރިހަމަ ވެގެންވާ ޙިކްމަތެކޭ. ފަހެ އިންޒާރުތައް އެއުރެންނަކަށް އެއްވެސް ކަމެއް ފުއްދައެއް ނުދޭ. ފަހެ ނުރުހެވޭ ކަމަކަށް ގޮވާ މީހާ ގޮވާ ދުވަހު ކަލޭގެފާނު އެއުރެންނާ އެއްކިބާވެ ވަޑާގަންނަވާށެ. އެއުރެންގެ ލޯތައް ތިރިވެ، ނިކަމެތިވެގެންވާ ޙާލު، ފެތުރިގަންނަ ގޮށްފުޅަނގިތަކެއް ފަދައިން ކަށްވަޅުތަކުން އެއުރެން ނުކުންނާނެތެ. ގޮވާ ފަރާތަށް ދިޔުމަށް އަވަސްވެގަންނަ ޙާލުގައި ކާފިރުވި މީހުން ބުނާނެތެ، މިއީ ދަތި އުނދަގޫ ދުވަހެކޭ. އެއުރެންގެ ކުރިން ނޫޙުގެފާނުގެ ޤައުމުގެ މީހުން ވެސް ދޮގުކުރޫއެ. ފަހެ އެއުރެން ތިމަން ރަސްކަލާނގެ އަޅާ ދޮގުކުރޫއެ. އަދި އެއުރެން ބުނޫއެ، މޮޔައެކޭ. އަދި އެއުރެން އެކަލޭގެފާނަށް ބިރުދައްކާ ހެދި. ފަހެ އެކަލޭގެފާނުގެ ވެރިރަސްކަލާނގެ އެކަލޭގެފާނު ދުޢާ ކުރައްވާ ވިދާޅުވި، ހަމަ ކަށަވަރުން މިއަޅާ ވަނީ ދެރަކޮށްލާފައޭ. ފަހެ މިއަޅާޔަށް ނަޞްރު ދެއްވާނދޭ. ފަހެ ބޯކޮށް އޮހިގަންނަ ފެނަކަށް ތިމަން ރަސްކަލާނގެ އުޑުގެ ދޮރުތައް ހުޅުއްވެވީމެ. އަދި ތިމަން ރަސްކަލާނގެ ފެންއާރުތަކަކަށް ބިންގަނޑު ފެޅުއްވީމެ. ފަހެ ނިޔާ ކުރައްވާފައިވާ ކަމެއްގެ މައްޗަށް އެ ފެން، އެބަހީ އުޑުން އޮހޮނު ފެނާއި ބިމުން އެރި ފެން ބައްދަލުވިއެ. އަދި ފިލާތަކަކާއި މޮހޮރުތަކަކުން ހަދާފައިވާ ނަވެއްގަ ތިމަން ރަސްކަލާނގެ އެކަލޭގެފާނު އުފުއްލެވީމެ. ތިމަން ރަސްކަލާނގެ ބައްލަވާ ވޮޑިގަތުމާއެކު އެ ނާ ދުވަމުންދޭ. އެއުރެން ދޮގުކުރި ކަލޭގެފާނަށް، އެބަހީ ނޫޙުގެފާނަށް ހެޔޮ ޖަޒާއެއް ކަމުގައި. އަދި ހަމަ ކަށަވަރުން އެކަންތައް އެއީ ހެއްކެއް ކަމުގައި ތިމަން ރަސްކަލާނގެ ލެހެއްޓެވީމެ. ފަހެ ހަނދުމަކުރާ މީހަކު ވޭ ހެއްޔެ؟ ފަހެ ތިމަން ރަސްކަލާނގެ ޢަޒާބާއި ތިމަން ރަސްކަލާނގެ އިންޒާރުތައް ވީ ކޮން ފަދަޔަކުން ހެއްޔެ؟ ހަމަ ކަށަވަރުން ތިމަން ރަސްކަލާނގެ ޤުރުއާން ހަނދުމަކުޅަވުމަށް ފަސޭހަކޮށްދެއްވީމެ. ފަހެ ހަނދުމަކުރާ މީހަކު ވޭ ހެއްޔެ؟ ޢާދު ބާގާ މީހުން ވެސް ދޮގުކުރޫއެ. ފަހެ ތިމަން ރަސްކަލާނގެ ޢަޒާބާއި ތިމަން ރަސްކަލާނގެ އިންޒާރުތައް ވީ ކޮން ފަދަޔަކުން ހެއްޔެ؟ ދެމިހުންނަނިވި ސުންޕާކަމުގެ ދުވަހެއްގަ ގަދަ އަޑާއި ގަދަ ފިނީގެ ވައެއް ހަމަ ކަށަވަރުން ތިމަން ރަސްކަލާނގެ އެއުރެންގެ މައްޗަށް ފޮނުއްވީމެ. އެ ވައިރޯޅި އައިސް މީސްތަކުން ތިބި ތަނުން ލުހެލައެ. ވެއްޓިފައިވާ ކަދުރު ރުކުގެ ބުޑުތަކެއް ފަދައިން އެއުރެން ވާ ކަހަލައެ. ފަހެ ތިމަން ރަސްކަލާނގެ ޢަޒާބާއި ތިމަން ރަސްކަލާނގެ އިންޒާރުތައް ވީ ކޮން ފަދަޔަކުން ހެއްޔެ؟ ހަމަ ކަށަވަރުން ތިމަން ރަސްކަލާނގެ ޤުރުއާން ހަނދުމަކުޅަވުމަށް ފަސޭހަކޮށްދެއްވީމެ. ފަހެ ހަނދުމަކުރާ މީހަކު ވޭ ހެއްޔެ؟ ސަމޫދު ބާގާ މީހުން އިންޒާރުތައް ދޮގުކުރޫއެ. ފަހެ އެއުރެން ބުނޫއެ، ތިމަންމެން ތަބަޢަވާންވީ ތިމަންމެންގެ ތެރެއިން އެންމެ އާދަމުގެ ދަރިއަކަށް ހެއްޔެ؟ އެހެންވިއްޔާ، ހަމަ ކަށަވަރުން ތިމަންމެން ވާހުށީ މަގުފުރެދުމާއި މޮޔަކަމެއްގެ ތެރޭގާކަން ކަށަވަރޭ. ތިމަންމެންގެ ތެރެއިން ހަމަ އޭނާޔަށް ވަޙީ ބާވާލެއްވީ ހެއްޔެ؟ އަދި ކިއެއްތަ؟ އޭނާޔަކީ ބޮޑު ދޮގުވެރި ބޮޑާ މީހެކޭ. ބޮޑު ދޮގުވެރި ބޮޑާ މީހަކީ ކާކުކަން މާދަމާ، އެބަހީ ޢަޒާބު އަންނަ ދުވަހު އެއުރެންނަށް ނިކަން ހުރެ އެނގޭނެތެ. ހަމަ ކަށަވަރުން ތިމަން ރަސްކަލާނގެ އެއުރެންނަށް އިމްތިޙާނެއްގެ ގޮތުގަ އަންހެން ޖަމަލެއް ނެރުއްވާ ފޮނުއްވާހުށީމެ. ފަހެ ކަލޭގެފާނު އެއުރެން ކަންކުރާ ގޮތް ބައްލަވާ އިންތިޒާރު ކުރައްވާށެ. އަދި ކެތްތެރިވެ ވަޑައިގަންނަވާށެ. އަދި ކަލޭގެފާނު އެއުރެންނަށް އަންގަވާށެ. ހަމަ ކަށަވަރުން ފެން ވަނީ އެއުރެންގެ މެދުގަ، އެބަހީ އެއުރެންނާއި އެ ޖަމަލާ ދެމެދު ބައްސަވާފައި. ކޮންމެ ބަޔަކަށްމެ އެބައެއްގެ ބުއިން އެބައެއްގެ ދުވަހު ޙާޟިރު ކުރައްވާފައިވޭ. ފަހެ އެއުރެންގެ އެކުވެރިޔާއަށް އެއުރެން ގޮވޫ. ފަހެ އޭނާ ކަނޑި ލިބިގަނެ ޖަމަލު މަރާލިއެ. ފަހެ ތިމަން ރަސްކަލާނގެ ޢަޒާބާއި ތިމަން ރަސްކަލާނގެ އިންޒާރުތައް ވީ ކޮންފަދަޔަކުން ހެއްޔެ؟ ހަމަ ކަށަވަރުން ތިމަން ރަސްކަލާނގެ އެއުރެންގެ މައްޗަށް ބިރުވެރި އެންމެ އަޑެއް ފޮނުއްވީމެ. ފަހެ، ގެރިބަކަރި ހުއިހައްޕާ މީހާ ގެންގުޅޭ ހިކި ހުއިތަކެއް ފަދައިން އެއުރެން ވޫއެވެ. ހަމަ ކަށަވަރުން ތިމަން ރަސްކަލާނގެ ޤުރުއާން ހަނދުމަކުޅައުމަށް ފަސޭހަކޮށްދެއްވީމެ. ފަހެ، ހަނދުމަކުރާ މީހަކު ވޭ ހެއްޔެވެ؟ ލޫޠުގެފާނުގެ ޤައުމުގެ މީހުން އިންޒާރުތައް ދޮގުކުރޫއެވެ. ހަމަ ކަށަވަރުން ތިމަން ރަސްކަލާނގެ އެއުރެންގެ މައްޗަށް ހިލައިގެ ވާރޭ ފޮނުއްވީމެ. ލޫޠުގެފާނުގެ އަހުލުވެރިން މެނުވީ. ދަންވަރުގެ ވަގުތެއްގައި ތިމަން ރަސްކަލާނގެ އެއުރެން ސަލާމަތް ކުރެއްވީމެ. ތިމަން ރަސްކަލާނގެ ޙަޟުރަތުން ދެއްވި ނިޢުމަތެއްގެ ގޮތުގައި. ޝުކުރު ކުރާ މީހަކަށް އެފަދައިން ތިމަން ރަސްކަލާނގެ ޖަޒާ ދެއްވަމެ. އަދި ހަމަ ކަށަވަރުން ތިމަން ރަސްކަލާނގެ ޢުޤޫބާތުގެ ވާހަކައިން އެކަލޭގެފާނު އެއުރެންނަށް އިންޒާރު ކުރެއްވި. ފަހެ އެއުރެން އެ އިންޒާރުތަކާ މެދު ޝައްކު ކުރޫއެވެ. އަދި ހަމަ ކަށަވަރުން އެކަލޭގެފާނުގެ މެހުމާނުންނާ މެދު ނުބައި ކަންތައް ކުރުމަށްޓަކާ އެކަލޭގެފާނުގެ އަރިހުން އެއުރެން އެދިގަތެ. ފަހެ ތިމަން ރަސްކަލާނގެ އެއުރެންގެ ލޯތައް ކަނުކުރެއްވީމެ. އަދި އެންގެވީމެ. ފަހެ ތިޔަބައިމީހުން ތިމަން ރަސްކަލާނގެ ޢަޒާބާއި އިންޒާރުގެ ރަހަ ލިބިގަންނާށޭ. އަދި ހަމަ ކަށަވަރުން ފަތިހެއްގެ ފަތިސް ވަގުތުގައި ދެމިހުންނަނިވި ޢަޒާބު އައިސް އެއުރެންނަށް ޖެހުނެވެ. ފަހެ ތިޔަބައިމީހުން ތިމަން ރަސްކަލާނގެ ޢަޒާބާއި އިންޒާރުގެ ރަހަ ލިބިގަންނާށެވެ. ހަމަ ކަށަވަރުން ތިމަން ރަސްކަލާނގެ ޤުރުއާން ހަނދުމަކުޅައުމަށް ފަސޭހަކޮށްދެއްވީމެވެ. ފަހެ ހަނދުމަކުރާ މީހަކު ވޭ ހެއްޔެވެ؟ ހަމަ ކަށަވަރުން ފިރްޢައުނުގެ މީހުންގެ ގާތަށް އިންޒާރުތައް އައި. ތިމަން ރަސްކަލާނގެ ދެއްކެވި ހުރިހާ މުޢުޖިޒާތްތައް އެއުރެން ދޮގުކުރޫއެވެ. ފަހެ ޢަޒީޒުވަންތަ، ކުޅަދުންވަންތަ ކަލެއްގެ ހިއްޕެވުމަކުން ތިމަން ރަސްކަލާނގެ އެއުރެން ހިއްޕެވީމެ. އެއުރެންނަށްވުރެ ތިޔަބައިމީހުންގެ ކާފިރުން ހެޔޮކަން ބޮޑީ ހެއްޔެވެ؟ ނުވަތަ ބާވާލެއްވި ފޮތްތަކުގައި ޢަޒާބުން މިންޖުވުމެއް ތިޔަބައިމީހުންނަށްޓަކާ ވަނީ ހެއްޔެވެ؟ ނުވަތަ ތިމަންމެން އެންމެންނީ ނަޞްރު ލިބިގެންވާ ބަޔެކޭ އެއުރެން ބުނަނީ ހެއްޔެވެ؟ އެ ކާފިރުންގެ ޖަމާޢަތް ދެރަކުރައްވާ ބަލިކޮށްލައްވާނެތެ. އަދި އެއުރެން ފުރަގަސްދީ ފިލަން ދުވާނެތެ. އަދި ކީއްތަ؟ އެއުރެންނަށް ޢަޒާބު ދެއްވުމަށް ކަނޑައަޅުއްވާފައިވާ ވަގުތަކީ ޤިޔާމަތްވުމުގެ ވަގުތެ. އަދި ޤިޔާމަތްވުމުގެ ވަގުތު އެއުރެންގެ މައްޗަށް ދަތިކަން މާބޮޑެ. އަދި ހިތިކަން ވެސް މާބޮޑުމެއެވެ. ހަމަ ކަށަވަރުން ކުށްވެރިން ވަނީ މަގުފުރެދުމެއްގައި، އަދި އަނދައަނދާ ހުންނަ ނަރަކައިގެ އަލިފާނުގައި. އެއީ އެއުރެންގެ މޫނުތައް ވަތަށްލާ، ނަރަކައިގެ ތެރޭގައި ދަމާ ގެންދަވާ ދުވަހެއް. އަދި އެއުރެންނަށް އަންގަވާނެތެ، ނަރަކައިގެ އަލިފާންގަނޑު ބީހުމުގެ ރަހަ ތިޔަބައިމީހުން ލިބިގަންނާށޭ. ހަމަ ކަށަވަރުން ތިމަން ރަސްކަލާނގެ ކޮންމެ އެއްޗެއް ހައްދަވާފައިވަނީ ކަނޑައަޅުއްވާފައިވާ ވަކި މިންވަރަކަށޭ. އަދި ތިމަން ރަސްކަލާނގެ އަމުރުފުޅު އެއީ އެއް އަމުރުފުޅެއް ކަމުގައި މެނުވީ ނުވޭ، ލޮލުގެ އެސްފިޔަ ޖަހާލުން ފަދައިންނޭ. ހަމަ ކަށަވަރުން ތިމަން ރަސްކަލާނގެ ތިޔަބައިމީހުންނާ އެއްފަދަ ވެގެންވާ މީހުން ހަލާކު ކުރެއްވީމެ. ފަހެ ހަނދުމަކުރާ މީހަކު ވޭ ހެއްޔެވެ؟ އަދި އެއުރެން ކުޅަ ކޮންމެ ކަމެއް ފަތްފުށްތަކުގައި ވޭ. އަދި ކުދިބޮޑު އެންމެހާ ކަންތައް އައްލައުޙުލް މަޙްފޫޡުގައި ލިޔުއްވާފައިވޭ. ހަމަ ކަށަވަރުން ތަޤްވާވެރިން ވަނީ ސުވަރުގެތަކާއި ބާވަތް ބާވަތުގެ ކޯރުތަކުގެ ނިޢުމަތުގައި. ހިތްހަމަޖެހޭ އުފާވެރިކަމުގެ ދާނެއްގައި، ކުޅަދުންވަންތަ ރަސްވަންތަ ރަސްކަލާނގެ ޙަޟްރަތުގައި.